Ole dadinggu, ta kalanda ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma nda ta rengge po ne li'i na Morida Mori Yesu Kristu, meinda kata mandengi patulu pangata wali Langa Nyau Matua, ka ta wa'ingge sambayada. Meinda kata sambaya. Ma pamalangi langu taka wo Ama ma a ne'ena Sorga dana, pa enga nyangge ba koro guluka rawana, dia binane Ama, noro poisi ki ma we, noro pande ki ma we, taka kalopoko ndua ate mo we. Ala Ama ma a ne'ena Sorga dana, binane gai kama tanda, kama rengge na we li'i kabola na lugu limanggu. Yako ma pande mana kata manilo, gai kama pande Ama, mono kama poisi Ama, ma mareka dekera ge ne li'i kabola mu tilu toleka ma. Limba gata mbaya ma Ama, ua opi ma ne ngarakuana pandoku pandenga ma. Oro ngarana na mani mu, Mori Yesu Kristu, ma papane ge sambaya ma. Amin. Ole dadinggu, li'i na Morida parenggena ne lodo, ta deke waige wali buku Renungan Wasiat, ne judulna we, lunggu ina we. Ka ndaku ndura kana mono mate. Ta deke waige wali na Mazmur kaukua 13. Taka na pakananda ne lodo, na Mazmur kauku 13, mata 4. Lunggu ina we li'i na Morida. Patungga mono wale wangga, o Mori Alanggu. Rawi gadi matanggu ka mangewala. Gai nanggu ka ndaku ndura kana mono mate. Ole dadinggu pamanawara na Morida Mori Yesu Kristu. Jam 2 kapugede, na Fina na mandi'i kanua. Na mbonu ngge papangedana, na luwa ngge pataunaa ate. Iya bana lodo paduna, na amana ne'e wi uma karoduka, oro karoduka mboto. Ndana biata ki we sambayana, taka nda'iki mawungana we ne karoduka, na panggaingge bana marro lolo na Mori. Ole dadinggu, na pa Ama Daud, na toma kai we bana podangge ne ainana. Na pa ounda ge karoduka ate ae kagaina. Piranggai domo mandoina we Mori, mu bulla pakita-kitangga. Na kawula kalairo. Patungga mono wale wangga, o Mori Alanggu. Rawi gadi matanggu ka mangewala. Gai nanggu ka ndaku ndura kana mono mate. Ne li'i kabola na Mori patandada, na pa'etangge na ata pi'a, ata ndake ate waiwa. Na pateki ka ndaku ndura kana mono mate, ndana titu ki we, pana teki we ne mate tou ata pi'a. Ne pata panewe da ata Ibrani, ne ndura na toma we pana dadi we, tuba ate wai andake, mono na muangge pawesi, papangeda, lapata nda'i lolo ki kabu ate toleka. Daud na poda wekina, na panggai lolongge ne tolekana, ne wengara api ambina mbodana. Daud na ndake ate wai, taka enga sambayana. Ate wai ainana, nda pawesi paduki, taka enga nyangge ba kalairo, lango kana ndake ko ate. Na kawula na Mori, kata ngindi wi ngarakuana pataunda ate. We'e matanda, lapata ngarakua pamandauta barana. Ole dadinggu, ne bina ne'e na luwana ata pa'eta, na toleka, taka na ndura ate waina. Amawela, oro mbotona we papa'uili, na mate ate amanawara, oro padu padadi na ndadua. Na muangge pawesi, oro karoduka lapata nda'iki seindala. Tilu ate nda kananara, umma katonga, wa'ingge kangamuka, lapata sambaya nda parenge. Meiya konda, ka enga nyangge ba ta sambaya, ka nda ta ndura kana, ka nda na mate ka we ate wainda. Amin. Meinda kata sambaya. Ma pamalangi ngo ne li'i kabola mu, o Ama ma a ne'ena Sorga dana. A panunga mangga gai ka enga nyangge bana mangewala i mata ma, enga nyangge bana toleka ate wai ma, lango kama poda kona saduka mila dengo tilu toleka ma. O Ama, tulu gata ma ka enga nyaki ngge ba ma menenggu, ne tilu toleka ma. Ne li'i kabola mu Ama, yako ma poisi gai ka mareka dekera ge ba ma pakako ne toleka ma. Wa opi ma ne ngarakuana pandoku pandenga ma Ama. Oro ngarana na mani mu Mori Yesu Kristu ma papane ge sambaya ma. Amin. Ole dadinggu, duka kina ne li'i na Morida parengenda ne lodo, nda bulakangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barana ole danda wadeka. Ne ba ta paratungge, ole kai bana ba ta talarangge ne li'i na Morida. Maringina.